प्यार तो अचानक होता है, जो सोच समझ के की जाए, पामणा में तो सेटिंग के है, हाँ। तू नागिन, मैं सपेरा। ने बाकी अपने चंदन गोयरा। लड़कियों से निवेदन है कि बॉयफ्रेंड की बीड़ी सिगरेट छुड़वाने के लिए खुद की कसम मत दिया करो। अने कदे निपटी जाओगा, हाँ। पोस्टर पांती आई जाओगा और कईं नी। हम तो बड़े यार ड्राइवर भाई। अरे यार अर्जुन भाई, वीडियो वायरल नी वई री यार, छोरी जुगाड़ करना पड़ेगा। वई जाएगा जुगाड़, 5000 लेगा बस। 5000? तो वीडियो तो बनावेगा और भी करावेगा। समझ रहे हो? कर दी, हाँ, मौज कर दी, वाह बेटे, वाह। जितने गिरे हुए लोग मिले हैं मुझे जिंदगी में। हाँ, अगर अतरा पैसा मिल्या वेता नी, तो अपने भी विदेश में 2-4 बीघा जमीन वेती। परीक्षा में आए उस मुश्किल सवाल जैसा हो गया हूँ मैं। क्या समझ में ना आ रहा? क्या समझ में आ रही यार तो? आजकल छोटे छोटे बच्चे भी इंग्लिश में कविताएं बोलते हैं। और एक अपन थे, आदा पादा तुमने पादा, ना हिड़िया खाद पाद। गजब बेइज्जती। किसी ने क्या खूब कहा है कि खुद पर यकीन हो तो अंधेरे में भी रास्ता मिल जाता है। अरे मन मारवो, अतरो तो ट्रैक्टर रो बोनट भी नी हले। फेर केगा के सोरा खराब, तेरी औलादा वगाड़ोगा थे, हट।